A hmasan Inbun Records YouTube channel-ah ka lo lawm lut cheu a. Chun Inbun Records YouTube channel mi lo hlutsakpektuhai po po chibai ka hung buk cheu. Vawisun ei hung suklang nuom tak chu tarik ni 12 June, kum 2025, ni khat ni lai la Air India vuongna insietna rapthlak tak el a tuokna le inzawm khan mi tam takin hringna an chan a, poi ei zuk ti bek bek el a. Kha hringna chan lai khan Manipur mi khawm unau Meitei hai air hostess pakhat le hi unau Zohnathlaka mi nunghak Lamnunthem Singson hai pahni kha Manipur mi hringna chanhai chu an ni a, poi ei zuk ti bek bek el a. An sung le kuohai khawm ei tuorpuiin ei sunpui tak zet an ti chu a hmasan ei hung suklang ni sien la. Chuong lai zing chun tulai social media nasa taka viral Facebook-a khawm tam tak hmu ding a um a. Kha nunghak Lamnunthem Singson a thina le inzawm khan ama hming le hi thlalak pakhat viral khan nasa takin a viral a. Chu thlalak viral chu nunghak Saidingpuii Sailo, Mizoram Lungleia um mek a ni a. Kha kha poi ei zuk tipui bek bek el a, mi tam tak chun ama a thi, mi thi ni lo kha thi nan lo inthangtir kha poi ei zuk tipui bek bek el a. Kei khawm thu ching ka hriet nuom leiin Instagram-ah ka zuk message a, ama khawmin fel takin a mi hung dawn nghal a, lawm ka zuk ti bek bek el a. Ama hi nunghak hmel ṭha el khela nunghak fel tak a ni ti chu ei zuk suklang sa ni bawk sien la. Ama khawmin khang a, ama thlalak thi angin an sukthang a, a viral kha poi a ti zie thu a hung hril a. Chun kei chun indik naw taka ama a la dam zing, a thi ti anga an lo suklar kha, a ni a thi naw zie hi puongzar a nuom am ti kha ka zuk indawn a, ama khawmin puongzar kha a nuom a. Chun ka lo puongzar thei ding a, ma hmingin YouTube channel ka nei ve a ti kha ka zuk indawn a, ama khawmin phal takin phalna a mi hung pek leiin a chunga lawmthu ka zuk hril ni sien la. Hi social media a bikin Facebook hai hmu ding tam tak a um a, hi hi ei zuk hmu thei a umhai chu hi taka hin unau Meitei Nganthoi Sharma thlalak le chun unau nunghak Saidingpuii Sailo thlalak kha hi taka hin an suklang a, chun an thlalak zawn hin an hming an suklang bawk a. Nunghak Saidingpuii a thlalaka hin Lamnunthem Singson ti an ziek a, chun nunghak Nganthoi hi chu ama zawna hin, ama lim zawna hin a thlalak, ama thlalak zawna hin a hming an ziek a. Hi an thu post chu, "May the two young souls, cabin crews of ill-fated Air India flight AI 171 from Manipur, rest in peace together. My heartfelt condolence and grief to the families, friends and relatives," ti hi taka an lo post a, khawm hin nunghak Saidingpuii thlalak bawk hi an hung post a, poi ei zuk tipui bek bek el a. A thi naw, a la thi naw hi thiin nasa takin an lo inthangtir an ti chu ei zuk suklang ni sien la. Chun a khela ei zuk fe nawk chun hi taka khawm hin thlalak nunghak Nganthoi khawm ni sien la, nunghak Lamnunthem Singson hai thlalak a um bawk a, chun nunghak Saidingpuii thlalak khawm a um bawk a, hi a chung tak vawitieng panga sam dum hmak hmel ṭha deu hi nunghak Saidingpuii Sailo a ni a. Chun hi taka an hung post dan chun, "To their families and communities, your daughters flew high, pursued their dreams, and gave their life serving others. We stand with you in your sorrow and honor their spirit every day. May Nganthoi and Lamnunthem rest in peace, and may their legacy inspire enduring peace in Manipur and beyond," ti hi taka an hung post a. Hi taka khawm hin nunghak Saidingpuii Sailo tuta la dam zing a la thi naw kha thiin hi taka khawm an lo sukthang bawk a, poi ei zuk tipui bek bek a. Chun a khela hi taka khawm hin ei zuk fe nawk chun hi taka khawm hin post a lo um nawk a, nunghak Saidingpuii a thlalak bawk. "Two young cabin crew members from Manipur, Lamnunthem Singson and Nganthoi Sharma Kongbrailatpam, were the 242 victims of the tragic Air India flight AI 171 crash." Hi taka khawm hin hi nunghak Saidingpuii Sailo a thlalak bawk kha an hung post nawk a, a la thi naw kha hi taka khawm thiin an hung sukthang bawk a. Chun hi a khela ei zuk fe nawk chun hi taka khawm hin ama thlalak bawk hi a hmel a ṭha bawk a, ama thlalak bawk an hung hmang mani ti theiin a um a nih. Hi taka khawm hin nunghak Saidingpuii a thlalak bawk hi an hung suklang nawk a. "Rest in peace, North East beautiful air hostess Lamnunthem Singson Kuki, dead on Ahmedabad Air India crash," ti hi taka khawm hin post a um a. Hi nasa takin hi a lo viral a. Hi eini chana khawm ei zuk inbel sin a, kawng khata chu an hoi nuom naw hmel khawp el. La dam zing kha thiin nasa takin a lo inthang a ni a. Ana zuk ti inla upahan a la dam zing thia indathanghai hi an dam sawt nuom an ti a. Chuleiin chun ama khawm a la dam zing thia inthang a ni lei hin sawt tak dam dingin nunghak Saidingpuii Sailo hi sawt tak dam dingin ditsakna ei zuk inhlan ni sien la, ama a la dam zing a thiin an lo suk viral hi a la dam a nih, a thi naw a nih ti hi ei hung suklang nuom a, ama phalna ngeia ei hung suklang a ni leiin hi tawi tein hi lai a la dam zing chanchin hi tawi tein ei hung suklang ni raw se. Ka lawm ie.